Nia kat kawen ngasang nawa bara wengko weki one tana data tetap adak kin teing hang. Ai hitu, ngasang serong dise empo, mbate dise ame, eta main danong. Iyo, tabe gula kae. Tabe gula. Iyo, kae. Ite ke, harapan te bak lite, mu luju, lema emas gitu. Terkait go'et agu adak so. Tata cara budaya Manggarai. Ai denge laku, manga ase kae ata lau tana lau. Iya. Ata ngo pala lau tana tadang. Manga rei ko dise. Ngoeng tegi penjelasan. Co kita, eme ase kae situ ata lonto lau tana data cebanan. Adak teing hang kolang. Co situ apakah perlu pande lise adak teing hang kolang lau tana lau. Ko gereng cior kole beo. Agu cai ce tana dite hitu kut pande. Mungkin manga penjelasan hitu. Hitu kole ata kae kasih sedikit manga tombo gitu. Iyo. Eme menurut ata ise empo eta mai. Adak Manggarai ho. Nia kat wa dite. Iyo. Pasti ende agu ema hitu manga lorong ite ai kut jaga pakar ho dite. Iyo. Sehingga ite nia kat wan kawen nawa bara wengko weki. Ngance panden tiong kut adak teing hang, ngasang ende agu ema. Iyo. Jadi, toe hanang kut gereng kole beo kanang. Ai tu'ung ende agu ema ho. Iyo. Cama ne ho'o mose kaeng ata ita lite. Sehingga, ite ngasang anak, cing agu cakal, bua agu wela ga. Nia kat na kaeng dite. Nia kat kawen ngasang nawa bara wengko weki one tana data tetap adak kin teing hang. Iyo. Ai hitu, ngasang serong dise empo, mbate dise ame, eta main danong. Mbate dise. Jadi lain. Toe hanang one osang bate loas. One serong dise empo, one beo. Iyo. Jadi ya, ai ende agu ema hitu cama ne ho'o mose kaeng ata ita lite. Ai hitu nia kat wa laku nia kat lite, wa laku ma lite. Ise tetap mangas lah. Rais kat, ise kat palong. Ise sembeng tedeng pakar weki dite. Iyo. Jadi ya, cama ne ho ciok bulang, one tuka danong lata tu'a. Iyo. Jadi ya, jaga dia. Kudu sampe wedi no'o ne tana lino ho. Iyo. Jadi ya, hitu adak dite Manggarai ho ngasang kut teing hang ende agu ema. Ata poli pa'ang be le. Oh. Hitu ata bae daku na. Iyo. Tesuan kole kae ga. Jadi ya, terkait benda-benda misalnya manuk, apa segala macam. Cala pake misalnya langkar, kole perlu kah? Gitu perida sekali situ. Jadi benda co misalnya eme nganceng pande one tana data, one tana rantau. Apakah benda cama gitu, kemudian perlu ko pande langkar, apa segala macam. Itu kah gitu. Jadi ya, tahu gitu. Eme soal pande langkar, toe ma perlu panden ngasang langkar one tana data. Oh, iya. Ai langkar hitu, tae ga manga ko mese, jadi ya gereng one beo, po manga apa gereng hitu. Acara, iya, penting bagi apa, kesempatan. Jadi ya sedangkan teing hang one apa, ko deng teing hang biasa kan. Oh. Kae tata caran kali ga. Iya. Eme lage taci. Perlu adak benta tuak laing bolo mai para. Pake apa hitu? Pake ruha. Oh, ruha. Oh, ruha. Tuak ngasang. Oh, tuak ngasang. Ruha apa hitu? Ruha manuk kampung? Manuk kampung. Ko sanggen ruha? Toe. Ada ruha di kios? Toe, manuk kampung. Oh, harus manuk kampung. Harus manuk kampung. Jadi benta, ema agu ende, no'o de kami kawe nawa bara wengko weki. Jadi, kudut ite, mbereskin, sembeng tedeng pakar weki gami, kut palong koe, salang kawe nawa bara wengko weki dami, ce'e tana data. Teing hang kolang lami, eme lutong wien, kut diang wien. Ai toe manga ngance gami ngo, siro ite one tempat kaeng ite one beo. Berarti pande hitu kae bersamaan dengan, denge lite kreba tu, kreba informasi one mai apa, one mai ase kae. Saya contohkan misalnya ase kae dite ata lau Tanah Papua, duat lau hitu. Denge dia informasi telepon ce mai ke. Oh iya, gitu ya, rencana diang kut apa. Rencana diang. Berarti ya, pada saat itu baru apa, pande liha lau. Pande. Pande liha lau. Pande. Tenggo pa, leso dion diha lau, leso dion ce'e. Ah, ngance leso dion. Oh, tergantung ne mai nggo'o. Nggo'o. Ai nggo'o te tae, eme manga ata kaeng musi, beli hela menggoong kae, kut teing hang, ise ende ise ema ce'e. Yo. Selama waktu dite kaeng beo ga, tombo kone apa. Eme manga ata kaeng musi, eme toe kole ga, hio pake tuak hitu ga, bolo para. Tapi pake cakat tuak hitu bolo. Oh, apa? Ya, memang tupang, haji sudah pake apa? Cakat, oh. Cakat hitu ngasang. Cakat ngasang, cakat. Itu yang maka pikir gitu, Pak. Oh, tombo, tombo. Iya. Kalau harus. Sambil ini. Sambil ini. Boleh, kurang. Terima kasih banyak, kae. Jadi ya, penjelasan ite sangat berguna. Bahkan te sanggen ase kae do, one temu tana Manggarai cewen kita ase kae ata pala lau tana data kut ita sanggen ciwal sangka serong amar mangan. Kira-kira terima kasih, demikian untuk sementara. Selamat pagi.